ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ᱾ ᱟᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱩᱨ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱰᱟᱨᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱥᱚᱫᱚᱨᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱱᱮᱞ, ᱥᱮ ᱵᱤᱴᱤᱭᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱠᱤᱰᱥ ᱪᱮᱱᱮᱞ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱥᱨᱟ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱤᱧ ᱪᱟᱞ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱫᱮᱞᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱩᱥᱚᱢᱟ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱴᱟᱯᱷ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱴᱟᱯᱷ ᱫᱚ? ᱥᱯᱤᱰ ᱨᱮ ᱥᱠᱮᱞ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱴᱮᱢᱯᱳ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱠᱮᱞ ᱪᱮᱧᱡᱽ, ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱨ ᱰᱤᱯᱷᱤᱠᱟᱞᱴ ᱱᱳᱴ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱦᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱫᱚᱢ ᱪᱚᱨᱚᱠᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱦᱟᱭᱮᱱᱟᱢ ᱞᱟᱯᱟᱝ ᱨᱮ, ᱞᱮᱸᱜᱮᱡ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚᱱᱚᱝ ᱨᱮ, ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱨᱚᱝ ᱟᱛᱮ, ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱢᱟᱹᱧ, ᱜᱩᱛᱩ ᱠᱮᱢᱟᱹᱧ, ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱠᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱳᱨᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ 16-17 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱᱮ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱱᱮᱪᱟᱨᱟᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱚᱨᱚᱠᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱬᱮ ᱪᱤᱯᱨᱩᱭᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱟᱡ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱤᱯᱤᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸᱭ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱮ ᱟᱨ ᱨᱚᱦᱢᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱤᱧ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱵ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱨᱩᱴ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱷᱮᱭᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱢᱮᱞᱳᱰᱤ ᱥᱮᱠᱥᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱚᱨᱟᱴ ᱧᱚᱜ ᱮᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱠᱳᱰᱤᱝ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱩᱱᱤᱠ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱤᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱜᱣᱟᱱ ᱨᱮ ᱜᱤᱡᱤ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱠᱩᱦᱩ ᱠᱩᱦᱩ ᱠᱚᱭᱮᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱡᱷᱟᱹᱞᱤᱭᱟ ᱢᱚᱲᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱛᱟᱞ ᱛᱮ᱾ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ, ᱴᱚᱸᱰᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ, ᱟᱵᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱳᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱨᱤᱠᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱠᱷᱲᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱚᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱱᱥᱮᱯᱴ ᱤᱧ ᱨᱮᱰᱤ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱮᱰᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱞᱤᱨᱤᱠᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱛᱟᱞᱢᱮᱞ ᱵᱮᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱤᱧ ᱟᱛᱨᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱟᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱧ, ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱥᱟᱱᱟᱧ, ᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱦᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱫᱚᱢ ᱪᱚᱲᱚᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱨᱤᱞᱤᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱨᱤᱞᱤᱡᱽ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱤᱭᱳ ᱥᱟᱵᱟᱱ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱯᱚᱴᱤᱯᱷᱟᱭ ᱯᱮ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱥᱯᱚᱴᱤᱯᱷᱟᱭ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱯᱮᱞ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱮᱯᱮᱞ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱭᱴᱤᱭᱩᱱ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱩᱜᱩᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱢᱟᱡᱚᱱ ᱯᱨᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱴᱟᱭᱰᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱤᱡᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱮᱱᱰᱳᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱯᱞᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱤᱭᱳ ᱥᱟᱵᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱯᱥ ᱢᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱭᱳ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱟ, ᱡᱤᱭᱳ ᱥᱟᱵᱟᱱ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱮᱯ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱥᱯᱚᱴᱤᱯᱷᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱯᱷᱤᱰᱵᱮᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱧ ᱯᱟᱯᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜ ᱛᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱚᱢᱯᱳᱡᱽ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ, ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ, ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱥᱟᱨᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱜᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱵᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮ